Se sap pas quand comencèt la fèsta de Ladèrn, mès es quicòm que vièlh. Dins toti les vilatges, al mens dal Moyen Âge, se fa la fèsta. En general, de causas coma le bufòli o le torn de l'ase son de causas de carnaval. Se deu faire al mes de febrièr o de març, quand tomba carnaval. Es un moment ont la satira sociala se manifèsta. Bon. Abans se fasiá carnaval aicí, coma en toti les vilatges e las vilas. Mès, coma se fa pas mai carnaval, i a agut un desplaçament dal carnaval per la fèsta que se fa al mes d'agost. Es una faiçon de recuperar quicòm, una tradicion de carnaval, per va conservar e va faire al moment ont i a plan de monde dins le vilatge. Mès çò que se fa le dimars es quicòm qu'i vengut, qu'i devengut pichon a pichon pròpre a Ladèrn, mès es pas tanben quicòm qu'es d'origina de Ladèrn. Le bufòli, le torn de l'ase se fasián un pauc pertot abans. Si legisses, per exemple, un tipe coma Van Gennep, qu'èra un antropològ que va plan estudiar tot aquò. E i bufòlis, leis apèlan soflaculs dins le nòrd, bufet, bufatièra, tot aquò existava. Mès pichon a pichon tot aquò a desaparegut. E dins l'Aude, per exemple, le torn de l'ase se fasiá a la ciutat de Carcassona, e dins plan de vilatges. Van abandonar, mès Ladèrn s'es conservat. Es un isolat, Ladèrn, finalament, un endrech ont se conservan las tradicions. E le bufòli çò mèmes. I a que te dison, es una simbolica per mostrar que al moment de carnaval, i le passatge de l'ivèrn al printemps. Bon, durant l'ivèrn, avèm ivernat un pauc. Avèm las tripas plenas de pets, de gases. Veses? Alavetz, te foten un còp de bufet per balhar un pauc d'aire e tot aquò, va, e passar al moment dal printemps, ont la natura se met tornar a créisher. Bon. Las diferéncias socialas se veson pas per la fèsta. Tot le monde, riches, paures, grandis, pichons, gròsses, magres, i la fòrça aquò de la fèsta. I la fòrça de la dança, de balhar una forma d'egalitat sociala. Lei joves son aquí e l'avenir de la tradicion. I aviá una pichoneta, benlèu qu'a dos ans. Son paire la portava sus las espatlas, aquí, èra vestida de blanc. Ne podrà faire de bufòli tota sa vida, comença jove. Veses, le torn de l'ase, s'i a pas de torn, se fa pas. Alavetz, en 81, avèm decidat de faire venir una banda, una fanfara de Carcassona, la Bobote. E i agèt una renaissença aquí, perque eles èran de coires e an assumat perfectament le torn de l'ase. Fa que cada an la fasián venir. Apèi la Bobote, apèi Tonton a faim. Mès ara es, de monde venon de pertot, de musicians venon de pertot. E de monde venon, son pas pagats, e tots aqueles musicians aquí que venon per faire le bufòli o le torn de l'ase. Venon pel plaser de jogar dins un vilatge que aima la fèsta. La simbolica dal torn de l'ase. Ah, la simbolica es le cocufiatge. Abans i aviá un ase e fotián le darnièr maridat sus l'ase, e quand se fotián l'òme e la femna. E alavetz, le passejavan sus l'ase e portavan las banas. Apèi i agèt pas mai d'ase. I aviá çò qu'apèlan un char, le char de cocu. Te fotián un tractor, e darnièr i aviá una carreta, e te fasián montar aquí le darnièr maridat. Bon. E ara i a ni ase ni carreta. Que fan, embraçon las banas, les darnièrs maridats, o ara i a pas mai que se maridan, es que son en cople, embraçon las banas, e atenciu, i a quicòm que te pòt tombar dessús, aquò vòl dire, veses? Es totjorn coma aquò, disen, te cal far un còp la fèsta de Ladèrn, en jogant o pas. Mas los que venon un còp se dison: "Oh, aviás rason, i a quicòm quand même de..." Es pas magico, mas i a quicòm de fòrça especial que se pòt pas descriure encara un còp. E doncas venon e se dison: "Oh, perqué pas l'annada que ven?" E donc, coma aquò, avèm de musicaires que son fidèlas e que pòdon pas mancar tanben la fèsta de Ladèrn. Es un pauc coma una dròga, que avèm besonh d'èsser aquí los jorns de las fèstas o plus simplament lo jorn del torn de l'ase e del bufòli, que.